Teme pobre o teme jk'ulej, teme ay sp'ijil o teme ma ay sp'ijil, aunque bayel bi ay yu'un, pajal ya xk'ot ta jtojoltik. Eclesiastés 9:2. Pajal kechel ya xk'ot ta stojol spisilik. Te mach'a toj yo'tan sok te mach'a chopol yo'tan, te mach'a lek yo'tan sok te mach'a maba lek yo'tan, te mach'a sak yo'tan sok te mach'a maba sak yo'tan, te mach'a ya yak' milbil majtanil sok te mach'a maba ya yak' milbil majtanil, te bin ya xk'ot ta stojol te jmulawil sok te mach'a ay bin ya yal ta jamal, jichnix te mach'a ya xi' te ay bin ya yal ta jamal. Chikan bin yilel tiene que ya staotik te lajele. Aunque mero ka toy aba, aunque yan ka kuy aba, mero ay ap'ijil ka kuy aba, a seguro ya xway abak'etal, hermanos y amigos. Tojol nax te ka xi'e, tojol nax te ka mel awo'tan yu'une, como yananix k'ot ta pasel ta atojol a. Tojol te ka mel awo'tan yu'une. Ja' yu'un te Eclesiastés ya yak' consejo. Ta banti Eclesiastés 3:22. Así pues, he visto que no hay cosa mejor para el hombre que alegrarse en su trabajo, porque esa es su recompensa. Porque ¿quién lo llevará para que vea lo que ha de venir después de él? Yal ti ta banti tseltal, ja' yu'un la jkil te mayuk bin yan xan lek ya xju' ya spas te ants winike. Ja' nax te ya smulan te ya'tele yu'un jich a'bibil spas. Como mach'a ya xju' ya ya'be yil bin ya xk'ot ta pasel ta stojol ta patil. Es que hermanos, bayel ants winiketike ma smulanik te ya'tele. Pero ja' la a'bibil jpastik te bin yak'ot ta spasele. Te maestroetike yu'un primaria, secundaria, te ma smulan te ya'tele ak'a spas renunciar, bajtuk ta banti ya smulan. Te ma xamulan te campesino, pues lea yan awa'tel, ochan ta carpintero, pero pasa te bin yak amulan spasele. Tem ayat ta campo, ts'una me te bok itaj, te rábano, repollo, pisil bin ya xkol, ts'una me. Ts'una me te naranja, te mandarina, lima, bintik xan ts'una me, jopa me ta ts'unel como ja' awa'tel. Junuk awo'tan xats'un. Ts'una me café, ts'una me guanábana, ts'una mango, piña, pisil bin ya xkol. Como campesinoat, awa'tel. Ayat ta carpintero. Pasa lek awa'tel. Pasa inventar yan diseñoetik. Ilawil, bueno, k'anbeya Dios, Kajwal, bin xan ya jpas. Caso ma lekil a'tel, pisil te a'teletike, pisil lek te a'teletike. Ja' yu'un winike te mach'a ma smulan te ya'tele, amargado ay o pisil ora xti'ton yo'tan o ay ta ilimba ta scuenta te ma smulan te ya'tele. Y ya xk'ax ba skuxlejal, puro ilimba, puro pleito, skaj te ma smulan te ya'tele. Y jun nax me te jkuxlejaltike. Ni modos que ya xk'ax ba spisil kuxlejal, puro ilimba ya xk'ax. Ma jichuk, hermanos y amigos. Y ja'nix me jich ta scuenta ya'tel Kajwaltik, hermanos y amigos. Te diácono awa'tel, yu'unix diáconoat a, ochan ta a'tel, ma teme lujbate, pues lujban, teme ay awayele, pues ya xya'bat wayel, porque a'tejemat ta stojol Dios, ak'a entrega akuxlejal. Diácono. Jun anciano ja'nix jich, anciano, porque yu'unix anciano a, a'bot ya'tel yu'un Dios, a'bibil ya'tel yu'un Dios ta ancianoil, yu'unix ja' ya'tel a. Ya spas predicar, bayel chapal smensaje, yich'oj slibreta, nojel te sermones yu'un te ancianoe. Hay veces ya yal te ancianoe, pero maba chapalon. La k'an kawalbon jun semana para que jchajpan te mensaje. Entonces, bin yakat ta spasel che. Bin a che te awich'oj awa'tel yu'une, ma yu'unuk mero chapal a, ja' awa'tel ya ay chapal sermones, ay acuaderno, kawa'iy mensaje, yakat ta yal ini, kats'ibay banti cita bíblica, kamulan te mensaje, ja' awa'tel. Pastor, ay ya'tel euk. Evangelista, conferencista, yantik xan, yu'unix ik'bilik yu'un Dios a, a'bibil ya'telik, yu'unix a'tejik ta stojol Dios. Porque teme lajotike, hermanos y amigos, maba xk'exawat yu'un teme k'oat ta stojol Dios, bin la apas sok te akuxlejal la jka'bate xchi ak'oblal, bin kawal. Bin yakat ta spasel sok te akuxlejale. Ma'uk, la kuts'in yantik, la jka'be patada yan, jich la jpas abi. K'exlaltik jbajtik ya xk'ot ta stojol Dios teme maba la jpastik te ka'teltik ta stojol Diose. Yakon ta k'op ta atojolik ini. Li' jutsuloni, yakon ta k'op ta atojolik. Yakon ta spasel euk te ka'tel te a'bibil jpase. Maba jlekil a'baton, hermanos y amigos. Bayel vuelta ma jch'uun te a'batinel yu'un te Kajwaltike. O ma xtojobon ta spasel, ma lekukon, ma lekil a'batukon. Pero ya jpas ban k'alal ya xju' ku'un, ya ka'be yipal euk. Porque ya me xchamotik bael, porque ay me ja' sbiil ta español abi, ta biología, ciclo de vida sbiil. Ya x-ayin te ants winike, ya xkol, ya sp'ol sba, patil ya xcham. Spisil jich. Ja' yu'un ya yal te Eclesiastés, ja' mero lek, ja' yu'un la jkil te mayuk bin yan lek ya xju' ya spas te ants winike, ja'nax te ya smulan te ya'tele, xchi. Yu'un jich a'bibil spas. Mach'a la ya'botik jpastik, ja'nix te Diose. Ay la winik, ay jun winik te cheb skerem, cheb snich'an kerem, te snich'ane. Te jun kereme bajt ta abogado stukel, abogado. Y te yane bajt ta campesino stukel. Ya ja'tik jun pregunta ta atojolik. Mach'a wan la spas falla. Mach'a wan la spas fracasar kawal. Ja' bal te abogadoe o ja' te campesinoe. Ay repente kawal, es que ja' te campesinoe, pues como ja' la spas fracasar. Ja' te abogadoe ja' exitoso, ja' ju' yu'un stukel. Ju' yu'un nop jun te jkereme, ay ta abogado. Ja' ini ma ju' yu'un stukel, bajt ta campesino, ma xtukin, xchi te tatile. Ta skaj te ma sna' bit'il ya x-a'tej Dios. Te campesinoe contento ay ta banti campo, ya sk'aj yixim, ay xchenek', ay skafe, ay ch'um, bayel bi ay yu'un. Ta banti Oxchuk, Tenejap, ay durazno, ay ciruela, ay manzana, ay aguacate, ay on, ay wale'. Contento kuxul te campesino porque jich chajpanbil yu'un Dios te jich ya xk'ot ta pasele. Ya kaltik awa'iy, hermanos y amigos. Te mach'a ya xk'ot ta abogado, jalbot yu'un Dios, ja' in kerem ini ya xbajt ta balumilal, ya x-och ta abogado xchi sk'oblal. Yu'unix ya xk'ot ta abogado, aunque ka pasbe prohibir, ka kom ta nop jun, ya xbajt ta ajnel hasta que ya xk'ot ta banti chapal yu'un Dios. Teme ka ten ta estudio te akereme, ka ten, ka wa'be cincho, ban ta estudio kerem, ka wa'be buen cincho, jk'an xlok'at ta doctor, awa'be buen cincho te akereme, ma xk'ot ta doctor, ya xbajt ta campesino como jich chapal yu'un Dios te jich ya xk'ote. Tojol ka mil ta cincho te akereme. Ja' lek kejan aba ta stojol Dios: Kajwal, koltaybon te jnich'an abe, te ya xk'ot tey a te banti chapal awu'un, te ya xk'ote, xchiat ya sk'an teme ach'unej Diose. Es que ay cheb voluntad, ay voluntad yu'un Dios, ay voluntad awu'un euk. Es que te me'el tatile, a veces ma xch'unej Dios te me'el tatile, ja' ya suj te skereme, te ach'ixe, pero ma xju' ta sujel. Te mach'anix yu'unix a te nop june, yu'unix jich ya xk'ot ta stojol euk a. Ja'nax importante, ja'nax sk'oblal te mero ay skuentaile, ja' teme xch'uunejik te Kajwaltike, sea abogado, sea ingeniero, sea médico, campesino, albañil, carpintero, biluk ya'tel, pero lo más importante te ach'uunej te Kajwaltike. Ma ba awa'iyoj te jun k'ayoj ya yal: Los ricos sin Cristo son pobres, y los pobres con Dios somos ricos. Ay bal awa'iyoj te wa'iy. Ka k'ayojtay, pero ma xk'ot ta awo'tan. Lo más importante, te mero jk'ulejaltike, te mero muk'ul bendición, hermanos y amigos, ja' teme ach'uunej te Kajwaltike. Ta ch'ulchan, ta banti ay te Kajwaltike, mayuk tey a te ingeniero, abogado, mayuk campesino, mayuk gente pobre, mayuk gente rico, mayuk mach'a mero ay sp'ijil tey a, solamente te xk'ot a te mach'a la xch'uunik te Kajwaltike, ta ch'ulchan abi. Spisil te título ku'untik, teme maestro, ingeniero, abogado, li' ya xjil ta balumilal stukel i. Ma ba parte ch'ulchan yu'un te ingenieroetike, ma ba parte ch'ulchan yu'un te doctoretike, y ma ba parte ch'ulchan yu'un euk te campesinoe. Junax te ch'ulchan, hermanos y amigos. Bi yu'un te ma xk'ot ta awo'tanike? Ja' yu'un pasa disfrutar te akuxlejal ja' e tiempo ini. A'tejan, we'an, ayuk smuk'ul awo'tan. Ta banti versículo 6, Eclesiastés 4:6. Ja' lek xan te jnojp ta k'abal nojel ta lamal k'inal. Te bin ut'il cha'nojp ta k'abal te nojel ta a'tel sok ta snutsel te ik'e, xchi. Más vale un puño lleno de descanso y que ambos puños llenos de trabajo y aflicción de espíritu. Bin ya yal me in, hermanos, amigos? Es que, hermanos, aunque ay te mach'a x-a'tej, pero puro a'tel ya spas, ma xkux yo'tan yu'un te a'tele. Hasta ma xbajt ta templo ta domingo o ta sábado, bin ay, jamal yu'un te stiendae. Ay la yal jun hermano: Hermano, ya x-a'tejon ta domingo porque ta domingo ya xwe'on euk, xchi te hermanoe. Animal xanix ya xbajt ta culto, ma ba ya smaliyix, ya xbajtix yan vuelta ta banti sna, porque ay to la keche ya'tel, ay to me keche kutsi. Ya xmoix ta k'altik, xmoix ta cafetal. Ta buen a'tel, ine ya xchiknaj te sk'ulejale. O teme ay sk'ulejale, ya sta te stak'ine, ya xtsakot ta chamel yu'un te bayel a'tel la spase, k'ax wi'nal, mel-o'tan, pensar yu'un te sle te sk'ulejale. Y te stak'in te la stsobe, ja' xba ya'be te doctore, ya stoj spox a. Vanidad de vanidades, todo es vanidad. Mayuk stuk ta una vez. Yak bal ta k'oel ta awo'tan, hermanos? Mayuk ya kal te ya xch'ajubat, ya ma x-a'tejat, no, kalbel i te bin yak apase, pasa sok spisil awo'tan, como teme ka amulan te awa'tele. A bayel bi xju' awu'un spasel como ka amulan. Te carpintero ya smulan ya'tele, bueno, ya spas te ya'tele, mero lek ya spas porque ya smulan ta lek. Ay kiloj te maestroetike te xnojpteswanik ta alaletik. Aunque ay 40 ta tul te alaletike, pero bueno, ya yil. Xk'ot ta banti sab, buen sak me sk'u' a xk'ot te maestroe. Sujtale ta banti sna ta la 1. Labajtikix chikle ta sk'u', bayel sk'ab alaletik ta banti spat te sk'u'e. Tsaktiklanbil yu'un te alaletike. Jich me, hermanos. Como te alaletike ya spetat te alaletike, ya smech'at te alaletike. Profe, xchi me. Stut k'abike, chikan nax xk'ot ta banti ak'u'. Pero k'otuk porque ja' nix ka'teltik a te maestroile. Lo mismo te campesinoe, xbajt ta k'altik ta xuxub, ya sk'ayojtay Dios tey a, ya skejan sba ta stojol Dios ta banti sk'inal, ta banti ya ya'iy ts'umbajel. Xch'uunej Dios, contento, ay sbuts' yo'tan, hermanos y amigos. Te jun mecánico nojel ta grasa te sk'u'e, te sjole ay stanul, porque mecánico che, ya smulan te ya'tele. Ja' nix te ak'poxe, te enfermera, te doctor, ma ba ilinem ya yil te jpoxta te chameletike. Wen ay sbuts' yo'tan, ya me xlekubat, ya spas motivar te chamele. Hermanos, te Kajwaltik la ya'botik jkuxlejaltik yu'un lek ya xkuxajotik, yu'un ya jpastik lek te a'tel. Ta banti Eclesiastés 9:7 ya yal tey a: Bajan, xchi te Kajwaltike. Tse'eluk me awo'tan ya xwe'at. Sok tse'eluk me awo'tan yak awuch' te vino awu'une, como lekix yo'tan Dios yu'un te awa'tele, xchi. ¿Bi yu'un te jich ya yale? Porque tus obras ya son agradables a Dios. Anda, come tu pan con gozo y bebe tu vino con alegre corazón. Ta banti sk'inal te Medio Oriente, ma ba ya yuch'ik café stukelik, ma ba ya yuch'ik café, porque ma sna'ik bin a te ch'ilime o te café, ma sna'ik bin a, porque yan costumbre yu'unik a. Ja' ya yuch'ik te ya'lel te ts'usube, te uva, ja' vino abi. Ya sts'unik te ts'usube, te uvae, bayel ya sts'unik. Patil ya slok'esbeyik te ya'lel te uvae, ya xk'at ta vino, ja' ya yuch'ik, como ma ba yuch'ik café stukelik. Yan te jo'otike ya kuch'tik café, ya kuch'tik te ch'ilim, ya kuch'tik mats'. Junuk laj me awo'tan, bebe, tse'eluk me awo'tan xawuch' café, xchi ya'el abi. Tse'eluk me awo'tan xawuch' te amats'e, no que ka jik' amats' yu'un te pensare. Ya sjik' smats' te antse, te winike, no te pensar, tranquilo. Te bin ya xk'ot ta pasel pajel, sna'ojix stukel te Diose. Ya jk'ambat jun favor. Nopol xlajix ko'tantik, ya jk'ambat jun favor. Ay awa'iy te favor ya jk'ambate, ya ba apas. Teme ay tut alal awu'une, tut kereme, tut ach'ixe, o ay akerem, ach'ix, ilbeya awil sit. Ja' me ach'ix ine, ja' me kereme, me tut alale, tut ach'ixe. Aunque tut to, chapalix yu'un Dios te banti ya xkuxaj. Chapal yu'un Dios te bin ut'il ya xwe' bael. Dios sna'ojix banti ya x-a'tej. Dios sna'ojix mach'a ya xnujpun sok. Dios sna'ojix banti ya xcham. Ma xamel awo'tan yu'un. Ja' nax k'uxultaya sok k'oponbeya Dios. Junuk awo'tan xkuxajat jich bit'il te jun alal, te jun alal k'alal tutotik to. Xbaat awayel ta awayib, jun awo'tan ya xwayat. Ni siquiera ka mel awo'tan yu'un teme ay j-elek' o mayuk awe'el pajel, como ja' smuk'ulinej awo'tan te apapae. K'alal tuton to ma ba ya kal bin ya jwe' pajel, ma ba xchion. Jun ko'tan ya xwayon. Teme ay ixim o teme mayuk ixim, ja' ya yil stukel te jpapae. Ja' ya sman. Jich jun ko'tan ya xwayon. Ma ba ya jna' ya ba xtal j-elek' ta ajk'abal, ma ba xchion. Porque teme tal te j-elek'e ja' ya stejk'an sba te jpapae. Ja' ya yil teme tal te j-elek'e. Ja' ya skanantayon. Jich te Cristo, hermanos y amigos. Jun ko'tan ya xkuxajon porque ja' ya skanantayon te jpapae. Junuk awo'tan ya xkuxajex, hermanos y amigos. Jun awo'tan x-a'tejex chikan banti ayex. Porque ya jna' te mayuk bin ora ya spas falta te awe'elike. Siempre ka ta awe'elik porque ya ya'beyex awe'elik te atatik te Cristo Jesús. Siempre yak ata awe'el. Como te akuxlejale ja' stsakojbat te Cristo Jesús. Ayuk smuk'ul awo'tan. Junuk awo'tan xkuxajat. A'tejan. Pasa sok spisil awo'tan te bin a'tel a'bebilat apas. Y te Diose ja' me ya skanantayat chikan banti ayat. Y yan to vuelta.